E Devleskoro mir tumencar, phralalen, phenjalen. Ko akava video mangava te mislina hari baši jekh prašanje bašo Isus, so but puti pučena, pogotovo okola koj nane vernikija ko Isus sar Spasiteli. Pučena amenge agjaar: Dobro, tumen vakirena deka o Isus tano Devel, hem deka o Isus mulo ko krsto. Ama džanaja deka o Devel na merela, o Devel našti te merel. Sar šaj te vakiren deka o Devel mulo ko krsto? Prvo na prvo, mora te haljova nešto but važno bašo Isus. Te čitina taro Jovan, prvo glava, prvo stiho. Pišinela agjaar: Во почеток беше Словото, и Словото беше во Бога, и Словото беше Бог. O Isus vikinela pe akate o Slovo, o lafi, ko grčki logos. Pišinela deka ov sine veke ko početok. Na deka ov počmingja togaš, nego ov sine. Znači, sar o Devel o Dat, isto o Isus nane le početok, ov i večno. Isto agjaar, pišinela deka ov sine ko Devel. Znači, ov i posebno taro Devel o Dat. Nane isto personi. Hem ko krajo pišinela akate deka ov sine Devel. Znači, but jasno vakirela. Znači, Biblija sikavela hem akate, hem ko but javera thana, but javera načina, deka o Isus i tano celosno Devel. Nae sa te objasnina bašo akava akana, ko akava video, šaj te dikhen o javer video so kergjum, so vikinela pe Koj tano o Isus. Hem javer video kergjem bašo Trojstvo. Ako mangena te šunen poviše bašo adava soske vakiraja deka o Isus tano Devel. Znači, adava i prvo so mora te haljova, phralalen, phenjalen, deka o Isus tano celosno Devel. Ov i jekh taro trin personja koj tane ki suština Devel. Neli, o Dat, o Čhavo, hem o Sveti Duh. E akana o dujto so mora te haljova bašo Isus, deka ov i na samo celosno Devel, ov i isto agjaar celosno manuš. Te čitina taro Jovan, prvo glava, 14-to stiho. И Словото стана тело, и се настани меѓу нас, и ја видовме неговата слава, славата што ја има како единороден од Таткото, полн со благодат и вистина. Znači, dikhljan so ulo akate. O Isus, koj sine Devel, koj sine pe Dadeja ko nebo panda ko početok, lelja manušikano telo, hem manušikani priroda. Stana telo, pišinela. Znači, ulo telo. Ama na ačhilo te ovel Devel. Neli, koga lelja telo, na ačhilo togaš te ovel Devel, na našagja pi Devlipa, neli, akate pišinela deka dikhlem leskiri slava, so sine le sar jekhe biando Čhavo e Dadeskoro. Znači, e Devleskiri slava. Nego e Isuse isi le akana duj prirode. Celosno manuš, celosno Devel. Dikhaja akava ko leskoro životo, koga čitinaja ko Evangelija, neli, Matej, Marko, Luka, Jovan. But puti dikhaja deka ov kerela ili vakirela adava so šaj samo jekh Devel te kerel ili te vakirel. Palem ka vakirav deka šaj te šunen o video Koj tano Isus, poviše te šunen, podetalno te šunen baši adaja tema. Isto agjaar, dikhaja but jasno deka ov i celosno manuš, ov bokhalilo, sine žedno, mangla te pijel, čhindilo, osetingja žal, tužno, osetingja bolke, iskušimo sine taro beng. Samo ko jekh na sine sar amen, so nikogaš na grešingja. Ov sine celosno manuš, ama sovršeno, bizo grevo. Znači, dikhaja deka o Isus koga sine ki phuv, sine celosno manuš, hem celosno Devel. E akana, džanaja deka o Isus mulo ko krsto. Ko Jovan, 19-to glava, taro 32-to stiho dži ko 35-to, pišinela agjaar. Затоа војниците дојдоа и им ги скршија нозете на првиот и на вториот, кои беа распнати со него. И кога дојдоа до Исуса и видоа дека е веќе умрен, не му ги скршија нозете, туку еден од војниците го прободе со копје меѓу ребрата. И веднаш потече крв и вода. И очевидецот посведочи, и неговото сведоштво е веродостојно. И тој знае дека зборува вистина, за да верувате и вие. Znači, phrajlalen phenjalen, so iklilo olestar, rat hem pani. Adava e medicinski dokaz deka mulo. Plus i si but dokazija tari istorija, van tari Biblija, ako mangena te istražinen, deka o Isus postojnela sine, hem deka mulo ko krsto. Adava e fakt. E, akana amaro prašanje, ako Isus sine Devel, sar mulo ko krsto? Džanaja deka o Devel i večno hem našti merela, neli? O odgovor nane but pharo. Isuseskoro telo mulo, ov mulo fizički, sprema leskiri manušikani priroda. Ama o duho leskoro na mulo. Isto sar amen koga meraja, amaro duho prodolžinela zauvek, neli? Neli ko Luka 23-to glava, 43-to stiho, o Isus phengja e čoreske ko krsto: Avdive ka ove mansar ko raj, ko nebo. Dikhaja deka ko odola trin dive koga o Isus sine ko grobo, o duho leskoro sine dživdo, aktivno. Sprema i devlikani priroda, ov na mulo. Nikogaš na čhinilo te ovel Devel, te ovel jek taro trin ko trojstvo. Znači, ni o Devel o Čhavo, ni o Devel o Dat, ni o Devel o Sveti Duh na mulo ko odova dive. Soske o Devel našti merela. Samo Isuseskoro telo mulo fizički. Pa palo trin dive voskresningjape. E, akana panda jek prašanje si, so i slično. Ako Isus tano Devel, hem ov mulo, hem sine trin dive ko grobo, koj upravinela sine e svetoja ko odova vreme? Dobro, šaj veḱe džanena o odgovor, neli dikhlem deka o Isus sar Devel nikogaš na mulo, pa o Devel o Dat, o Devel o Sveti Duh na mule. Samo o Isus mulo telesno, fizički. Znači, celo vreme o telo leskoro sine ko grobo, ama o Devel prodolžinela celo vreme te ovel Devel, te upravinel e svetoja, bizo prekid. Znači, phrajlalen phenjalen, o Isus tano jedino spasiteli baši celo čovečanstvo. Šaj nekoj ka pučel, soske mora te ovel hem celosno Devel, hem celosno manuš? Soske o Devel na bičhagja jek but šukar manuš, jek proroko, ama na Devel, te ovel amaro spasiteli? Soske togaš nae te ovel adava manuš sovršeno, bizo grevo. Za da te ovel žrtva amenge, blagougodno e Devleske, te merel ko amaro than, mora te ovel bizo grevo, bizo mahana. Agjar sine hem ko Purano Zavet, baši o životnja so trebela sine te čhinen, bizo fleka trebela sine te ovel. Dobro, a soske o Devel na bičhagja jek angeli, primer, ili Isuse sar svetlina, sar duho, nešto agjar, a na sar manuš? Soske togaš našti merela. Jek pravilno žrtva trebela te merel, trebela te ovel rat, za da te učharel amare grevija. Ko Purano Zavet pišinela deka bizo rat te thavdel, nane proška e grevonge. Znači, mora o Isus te ovel hem Devel, hem manuš, za da te ovel amaro spasiteli. Slava Devleske. Amin.